ini. Semoga kehadiran dan langkah kita menjadi jalan untuk menuju keselamatan, menuju di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat seiring salam kita haturkan ke hariban junjungan agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Kembali kita kepada kitab Al-Azkar, halaman 441, zikir yang disyariatkan dalam dua hari raya. Disunahkan menghidupkan malam duo hari rayo dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, salat dan selain keduonyo dari amal ketaatan. Karena berlandaskan kepada suatu hadis yang menyatakan, "Man ahya lailatal aidain lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub." Barang siapa yang menghidupkan duo malam hari rayo, mako tidak akan mati hatinyo pada hari di mano Allah Subhanahu wa Ta'ala mematikan semuo hati manusio. Dalam hadis lain dinyatakan, "Man qama lailatal aidain lillah muhtasiban lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub." Siapa yang mendirikan malam duo hari raya beribadah semata-mata mengharap keridhaan Allah, mengharapkan pahala balasan yang datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub, tidak akan mati hatinya pada hari di mana Allah mematikan hati-hati manusia. Jadi, memang idak disebutkan solatnyo solat apo. Memang idak disebutkan zikirnyo zikir apo. Cuman dianjurkan memperbanyak menghidupkan malam duo hari rayo dengan ibadah-ibadah ketaatan, di samping ibadat-ibadat yang wajib. Jadi, kalu maghrib, isya, biaso. Qobliyah, ba'diyah, biaso. Ditambahi dengan ibadah-ibadah yang lain. Misal, malem hari rayo ditambahi solat tasbih, ditambahi solat hajat. Memang idak disebut solatlah solat tasbih malem hari rayo, memang idak disebut. Karena wong zaman ini ni dikit-dikit nak pake dalil. Ado apo dalilnyo ngongkon solat tasbih malem hari rayo? Cak kelelesan ini. Anjurannyo tu menghidupke. Mana kendak dia, nak caranyo mak mana, pokoknyo dianyo ngidupke. Ha, apo nak make obor, apo nak make lampu, nak ngidupkenyo tu. Ha, tergantung dengan kito. Ado lilin murupke lilin, ado obor, ado lampu. Tergantung dengan kito. Kito kuawo gaweke solat tasbih, idak kuawo gaweke solat hajat. Ya, tergantung dengan kito ngehidupkenyo. Ai, aku, Ustaz, men nak solat tu, maap ngomong, anu, tegak duduknyo ni nah, cak nak lepas jengku ni. Ai, aku nak maco Quran bae, lajulah. Ai, aku ni maco Quran tu galak, Ustaz. Cuman maklumlah, kapan kito ngambek wuduk, maco Quran, mulai nak kentut. Dikit ngek. Kapan ado wuduk, mulai nak kentut. Jadi nak tegak duduk, tegak duduk, telecep lah gawe mbek wuduk. Dak make wuduk nyekel Quran ni ha? Haram. Jadi sudah, aku nak maco zikir bae, subhanallah. Jadi, atau baqiyatus shalihat, kalimat baqiyatus shalihat tu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Jadi, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi, jadi galo, pokoknyo malem itu diisi dengan ibadat. Mak manolah, Ustaz? Misal, ini ni misal. Umpamo sambil muat kue, bejikir, muat kue nanas. Nah, sambil muat kue, sambil jikir, boleh. Dak katik dak boleh, boleh galo. Yang idak boleh bezikir tu di kamar mandi, lagi berhubungan, yang lagi tempat-tempat yang idak boleh. Lain dari situ boleh. Bahkan bagus kalu masak dibarengi dengan zikir. Imam Ahmad ibn Hambal, seorang ulama besak, murid Imam Syafi'i. Sehinggonyo Imam Ahmad ibn Hambal muji-muji Imam Syafi'i, tegak duduk siang malam dipuji-pujinyo gurunyo, diangkat-angkatnyo, karno sangkin luas dan hebat keilmuan Imam Syafi'i. Sampai anak Imam Syafi'i ngomong, "Cak hebat nian Imam Syafi'i ni, apa puji-puji macam itu. Coba ajak ke rumah sini." Ha, kan betino zaman itu idak pacak metu rumah, bukan model kamu ni. Ada ustaz anu, rep, pegi. Ada ustaz anu, rep, pegi. Ustaz Adi Hidayat, brrr. Ustaz Ahmad Absi, brrr. Itu nenge be, nah. Yang mano wongnyo ni, dak tahu. Di rumah jugo datang cuman ngintip be selo beber. Ingat, zaman itu belum ada CCTV. Kan zaman ini, tahan pegi sano, pegi sano. Ustaz anu datang, weh, pegi. Tahan ninggal ke laki. Laki-laki tekurep. Ngapo, apo, ngapo, do ni ngurep ini. Apo, ngapo. Pan ditegah, ditegah, jangan pegi. Hai, aku ni nenge ceramah, bukan ngelembeng. Boleh galo, malek pulo ngawrai kamu. Oh. La haula wala quwwata illa billah. Payolah je laki kalu nian kau masuk swargo. Ajalah. Pegilah anu. Woi, kapan pegi dengan aisannyo? Pakai alis, pakai mato palsu, pakai abang bebe, pakai ini. Nak ke mano, cek? Nenge ceramah, apo nak show, apo nak apo? Kalian gambar, oh, nak selfie. Jadi diajak Syekh Fadl Ain dan Entah makan. Ke rumah kami. Jatuhi kata Imam Ahmad ibn Hambal, ke rumah kami adalah persiapan dikit-dikit hidangan. Fadal ke rumah. Payulah, kata Imam Syafi'i, ngajak makan ni yo namonyo ngajak baik. Ngajak bala pun ti ngajak makan. Pegilah Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibn Hambal. Dah disiap ke makan segalo macam. Woi, lahap nian Imam Syafi'i makan. Bangso mak ji kito ni diwadai bakul nasi tu nambah terus. No, nambah lagi, nambah lagi. Uji anaknyo. Ujinyo ulama besak. Makan sebanyak ini. Ulama apo bukan? Ulama ni makan sederhano bae. Dikit, secukupnyo. Ini la nak sebakul. Habis. Ya. Udah tu habis makan sendal. Tiduk. Bangun tiduk, langsung semayang. Bewudu idak. Pikiran anak Imam Ahmad. Ngomongan abah, mak mano model itu, Bah? Makan sebanyak itu. Ulama apo-apo je, apa je hebat nian Imam Syafi'i ni. Tapi ku jingok kenyataannyo macam ini. Agek abah tanyo dengan Imam Syafi'i, "Syekh, anakku tu merhati ke nyo Syekh makan. Alakan nemennyo Syekh makan." Kata Imam Ahmad ibn Hambal, kata Imam Syafi'i, "Aku ni diajak makan di rumah ulama besak." Siapo dak kenal Ahmad bin Hambal? Ulama terkemuka, wong hebat, ulama, ilmunyo luas. Idak mungkin yang dimakan ni duit haram. Oh. Aku yakin ini ni rumah ulama. Makanannyo halal, berkat. Jadi, jarang yang betemu mak ini ni. Jadi, banyak-banyak makan. Keduo, kata Imam Syafi'i, "Aku tahu anak kau hafal Quran. Waktu dia masak nasi, waktu dia masak iwak, segalo macam ini, dia sambil ngaji. Sehingga kuawasi makanan-makanan ini, yakhrujun nur minha, keluar cahayo daripadanya. Dari makan, dari nasi, dari dodo, dari iwak, dari ayam, dari segalo macam, dari daging kambing segalo macam, yakhrujun nur, keluar cahayo. Yang makanan keluar cahayo ni, di mano nak nyarinyo? Mumpung ado luan rai ni, di mano nak nyarinyo? Wong apal Quran yang masak. Seperti anak kau yang terpelihara, yang dak keluar rumah, terjago auratnyo segalo macam. Inilah penyebabnyo. Aku makan banyak di rumah kau. Aku nguling tadi, dak ado tiduk. Aku tu mikirkan hukum. Mikirkan pelajaran, mikirkan hukum. Mutuskan hukum. Jadi, habis nguling langsung berangkat semayang. Dak dem be uduk, idak batal. Nah, tu. Jadi, kalu kito ke rumah wong baek, wong ibadat, banyak-banyak makan. Iyo. Ya, kita yakin rezeki dia dari halal. Dak mungkin ustaz ni apo ke duit haram. Idak mungkin kiai duitnya haram. Lanjalah duitnya halal. Cuman kito ni semon. Ha, cimik-cimik makan. Ai, kena ngawak balik be. Oh. Makan di situ cimik-cimik, ngawak balik duo genggam. Nah, jadi, balik cerita tadi, kalu wong nanyo sambil muat kue, tambah lagi wong muat klepon. Minti klepon. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, subhanallah. Pokoknyo apo bae, boleh bae. Idak mutlak, cuman dianjurkan man ahya wa man qoma. Hadisnyo, siapo yang mendirikan dan siapo yang menghidupke. Maka malam itu dihidupke dengan takbiran. Ado takbiran keliling, ado takbiran di langgar. Cuman kalu di langgar tu, jangan dalu igo. Pukul 10 jadilah. Kalupun nak lamo, ya dewekan. Jangan ganggu wong kampung. Wong nak istirahat. Karena wong kampung tu idak segalonyo setuju diajak bebuat baik. Ado yang ringam. Apo-apo. Woi, rumah Ustaz Taufik ni apo-apo. Baulas. Ado acara lah acara pulo. Malam ini rami, malam ni, katik nian gak, cak dak katik gawe lagi. Kumpulan wong terus. Ada yang dak setuju. Ada yang setuju. Ha, kita ni dak ada bebacoan apa-apa. Bekat wong bebacoan, kita boleh marnyo. Wong ibadat itu, wong solat tahajud sikok, 40 bubungan diangkatnyo. Kita tiduk temangap. Dia solat tengah dalu. Kita didoakannya melok. Wong nak ngaji, zikir, tahmid, segalo macam tengah dalu. Kita idak. Tetiduk. Wong ibadat. Nah, kita tadi yang hidup di pinggir rumah dia, di wilayah dia, boleh juga marnyo. Mungkin kita nak gerem dengan wong itu. Mungkin kita dak ada nak setuju dengan wong model macam itu. Ya? Nah. Salah pemahaman. Ya, cuman kalau wa may yudlil falan tajida lahu waliyan mursyida, siapa yang disesatkan oleh Allah, tidak ada yang dapat memberikan petunjuk kepada dia. Wa may yudlil falan tajida lahu waliyan mursyida. Tidak akan didapatkannya wali, seseorang yang dapat memberikan petunjuk kepada dia, kalau Allah sudah sesatkan wong itu. Allah tumbuhkan di hatinya kebencian dengan wong-wong yang bebuat baik. Oh, si anu tu galak sedekah. Kapan lah kita ni pacak sedekah juga? Oh, si anu galak nulung wong. Kapan lah kita ni galak pacak nulung wong? Bukannya kepengen nak nyamoi dia. Kadang-kadang sesek napas ngawasi dia. Karena kenapa? Karena dipandang tu bukan kepandang kepengen. Ya. Para ulama pendapatnya mengenai waktu untuk melakukan amal ini dalam menghidupkan malam dua hari raya. Pendapat yang kuat dilakukan pada sebagian besar malam hari. Pendapat yang lain mengatakan saat pun sudah dinamakan menghidupkan malam hari raya. Sesaat pun. Ada yang ngidupkannya dari mulai jam 3 pajar sampai subuh. Jadi dio sudah isyak, tiduk, jam 3 dio tangi. Jadi dio solat tasbihnyo jam 3. Jadi ngidupke malam hari rayo, mulai di tengah dalu. Ado yang memang dari maghrib sampai dalu. Yo, boleh bae, pokoknyo yang mano masuk malam hari rayo dihidupkan. Disunatkan takbir pado malam dua hari rayo. Pado malam hari rayo Idul Fitri disunatkan takbir mulai dari tenggelam matahari hingga imam melakukan takbiratul ihram solat hari raya. Bertakbir disunatkan setiap usai solat, dalam keadaan lainnya. Hal ini banyak lakukan di tempat berkumpul orang-orang banyak. Takbir hari raya kurban, takbir dilakukan sesudah solat subuh hari Arafat sampai solat asar pada hari-hari raya tasyrik. Tetapi sesudah solat asar, masih boleh takbir. Sudah itu baru berhenti. Jadi, kalau hari raya Idul Adha, lebih panjang takbirannyo. Mulai dari asar, dari subuh. Subuh hari Arafah, tanggal 9, terus sampai ayyamut tasyrik, tanggal 13. Kalau Kiai Sazili pernah di masjid, ana nemui asar dia. Hari puaso, puaso hari terakhir, asar takbiran. Nah, iku Kiai lah takbiran. Ruponyo Kiai ngitung asar tu sudah masuk malam. Asar tu sudah masuk itungan besok. Ha, jadi, memang bukonyo belum, tapi harinyo sudah masuk. Asar takbiran masjid. Allahu Akbar. Boleh, Bu, takbiran tiap hari boleh. Cuman adat kito ni, kalu takbiran tu nak nunggu hari rayo nian. Takbiran kito hari rayo tu karno dilaguke bae. Kalu dak dilaguke, tiap malem dibaco. Itu yang kito sembahyang tu, yang tasbih tigo-tigo, tigo-tigo, ujungnyo, "Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsiran, bukratan wa asila, la ilaha illa syarika." Kan dibaco itu. Jadi dibaco terus takbir tu. Cuman idak belagu. Nah, kalu pake lagu, nak rayo nian. Padahal dak apo-apo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Dak apo-apo. Siapo nak ngelarang? Cuman idak teradat. Macam ibu-ibu pengajian. Anten-anten ngumpul, wong takbiran. Biar rami wong datang. Allahu Akbar, Allah. Yang mano-mano namo si awak kumpul kalu. Allahu Akbar, Allah. Rayo bukan ini ni. Pasti ribut wong kampung. Cuaco bicik ni. Bukan hari rayo ini ni. Lah, ngapo nak dilarang? Rami langgar sekali liwat. Kumpul. Ngapo tanyo ngapo? Cak saro nian ngumpulke kamu nah kau. Sekali tu kau. Tu galo kamu. Samo dengan budak azan. Kapan dio azan, habis azan, noleh katik wong. Noleh katik wong. Yang nyanyi masih mak nyanyi, yang kelakar masih mak kelakar. Katik wong. Zohor katik wong, asar katik wong, magrib katik wong. Dio terus dewekan azan, masih terus sabar. Sekali hari, zohor, nyanyi dio. Dangdutan. Oh, temui wong. Kau tahu dak, ini langgar. Nyanyi. Aku ngebang, kamu dak nyongol. Aku azan, kamu dak katik yang nguntap, nyongol ke langgar. Nah, nyanyike, marak galo kamu. Ha, jadi organ tu lah manggil kamu ini. Ha? Samo dengan wak tuo, ado wak lah tuo azan subuh. Yo, namonyo wong tuo. Mengas ado di dio. Napas pendek ado di dio. Nak ngongkon yang mudo idak metu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subuh. As-salat. Katik metu. Katik yang kapan metu tuo-tuo galo. Ya Allah, pegel dio. Subuh katik wong. Ha. Ujung-ujung jam 9 pagi dah nyo azan. Jam 9 pagi azan. Allah. Ribut wong kampung. RT ribut, wong kampung rami. Datang di masjid itu. Diamkenyo bae. Rami, "Oi, wak, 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 wak. Jam 9 ini. Azan apo terus?" Uji wak itu. Nah, ngapo kamu ni? Rami-rami model ini. Wak tu ngapo azan? Kamu tu ke langgar, masjid subuh tadi. Ngapo nak jam 9 ni? Wak tu ngapo azan jam 9? Aku ni ngetes mik ni. Bagus dak. Ngapo mangko katik uwong datang mesti mereka. Nah, ini datang galo, bagus ke mik masjid ni. Nah, jadi cerdasnyo wong lamo tu macam itu. Jadi balik takbiran tadi, bolehlah kamu yang pengajian-pengajian nyobokenyo takbiran. Nah, ini hari kan banyak yang maco selawat, sholli wa sallim, banyak. Nah, takbiran pulo. Wah, ngapo takbir? Ustaz Taufik nyuruh. Biar rami metu. Palangan rami dunio. Takbir ke dio? Yasin biaso. Tahlil biaso. Takbiran tu agak lain dikit. Allahu Akbar kabira. Nah, yo ngebus kupat gitu sehari ni. Pacak nyerangke kupat sehari. Hari rayo, sikok kelang kabut nyari opor, sikok nyari rendang. Hari rayo apo sehari ni? Hari rayo majlis taklim. Oh, ya Allah. Nyenang hati wong sakit. Lagi menyut perut ni lagi. Galak nyengak, apa nyengak. Nah, ngejut-ngejut nah itu. Hiburan. Allah. Jadilah men mulut ni sehat, perut ni. Perut ni lah ngelilit-lilit ini. Allah. Tarikan ginjal, tarikan ginjal. Jadi, apo, nganal ke, keno ke pedu, keno ke ulu ati, keno ke bawah igo sini. Jadi, sakit. Jalan saro miring mayang tak lurus. Berkat ajak penesan ni kalau lembut dia ni. Mano ilang tulisan ni? Tak takbiran tadi. Astagfirullahalazim. Mano ni? Jadi kalimat takbirnyo yang mafhum sudah banyak didengarkan. Kemudian afdalul ayyam, afdalul ayyam, ma amala bil ayyam afdal min amal asyri min Dzulhijjah, qila walal jihad. Tiada suatu amalan pun dalam semua hari lebih utama daripada amalan dalam hari ke-10 bulan Dzulhijjah. Lalu bertanya, tidak pula berjihad walaupun berjihad. Khairud du'a, ma min ayyamil amalus salih fihinna ahabbu ila Allah Ta'ala min hadzil ayyamil ashr. Tidak ada hari daripada amal saleh yang padanya lebih disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada ibadah 10 hari bulan Zulhijjah. Jadi, disunahke menghidupkan dari tanggal 1 sampai tanggal 10 Zulhijjah. Kalu pacak diisi dengan puaso setiap hari. Kalu pun idak, yang jangan nian ditinggalke adalah puaso tanggal 9 Haji. Bagusnyo dimulai dari tanggal 8 Haji, ayam hari Tarwiyah. Tapi kalu memang idak nian, paling kerak sekerak-kerak wong tanggal 9. Hadis Nabi, khairud du'a du'a yaumul Arafah. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Waktu berdoa yang paling afdal adalah yaumul Arafah. Maka, dan sebaik-baik ucapan aku dan nabi sebelumku, kata Nabi, adalah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dalam riwayat lain, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, la ilaha illallah. Sebaik-baik ucapan aku dan nabi-nabi sebelumku adalah la ilaha illallah. Yaumul Arafah, siapo yang puaso hari Arafah, kato Nabi, diampunkan doso duo tahun. Setahun yang akan datang dan setahun yang lah sudah. Fadilatnyo, amalannyo, dianjurkan memperbanyak kalimat la ilaha illallah. Itu di buku amalan, ye, yang ado di buku amalan. Nah, itu ado amalannyo. La ilaha illallah adadal layali wad duhur. Halaman berapo itu? Berapo? 48. Ha. La ilaha illallah adadal layali wad duhur. La ilaha illallah adada afwajil buhur. La ilaha illallah, min yaumi hadza ila yaumi yunfakhu fis sur. La ilaha illallah, adadan nabati wasy syajar. La ilaha illallah, adadal qatri wal matar. La ilaha illallah, adada lamhil uyun. La ilaha illallah, huwa khairum mimma yajma'un. Banyak lagi kalimat yang disusun ulama, banyak lagi. Jadi, kalu pun kalimat-kalimat yang macem ini berat, karno boleh kito maco kalimat pakai adada. La ilaha illallah adada qatril matar. Tiada Tuhan selain Allah. Zikir ucapan tersebut kuucapkan sebanyak itungan tetesan hujan. Adada lamhil uyun, kedipan mato. Nabat wasy syajar, tumbuh-tumbuhan dan pepohonan. Boleh maconyo macam itu. Samo dengan solawat jugo boleh. Jadi kito dapat pahalo sebanyak yang kito sebut. Misal, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adadan nisa war rijal. Ya Allah, sampaikelah salawat kepada Nabi Muhammad sebanyak itungan lanang dan tino. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada syu'ur. Ya Allah, sampaikanlah salawat kepada Nabi Muhammad sebanyak itungan rambut. Boleh. Jadi kito dapat nilainyo sebanyak itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bi'adadi ma fi ilmillah. Ya Allah, sampaikanlah salawat pada Nabi Muhammad sebanyak itungan ilmu Allah. Ilmu Allah dak teritung. Nah, kito dapat pahalo sebanyak itu. Jadi, maconyo sekali, dapatnyo sebanyak itu. Kali dak pakai bahaso, dak apo-apo. Sahabat nanyo dengan Rasulullah, "Siapolah wong yang paling banyak maco salawat kepadomu, ya Rasulullah?" Kato Rasulullah, "Yang banyak salawat dengan aku Abu Bakar." "Ngapo macam itu?" "Tanyolah dengan dio." Akhirnyo ditanyo, ternyato salawat Sayyidina Abu Bakar, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin adada man salla alaihi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin adada man lam yusalli alaihi." Ya Allah, sampaikanlah salawat pada Nabi Muhammad sebanyak itungan makhlukmu yang salawat dengan dia. Ya Allah, sampaikanlah salawat pada Nabi Muhammad sebanyak itungan yang idak maca salawat kepada dia. Yang maca salawat pada Nabi Muhammad malaikat. Jumlah malaikat bukan dikit, triliunan. Allah maca salawat dengan Nabi Muhammad. Malaikat, tumbuh-tumbuhan, batu, segalo batu kota Mekah dan Madinah maca salawat dengan Nabi Muhammad. Hatta pasir kota Mekah dan Madinah salawat dengan Nabi Muhammad. Berapo banyak pasir? Ado cak 2 juta? Ha? Ai, 2 juta seberapan? Itunglah. Nah, berapo triliunan? Iwak, banyu, angin, godong, salawat galo ngan Nabi Muhammad. Nah, kito maco salawat sebanyak yang maco salawat. Sudah dapat sebanyak itu, maconyo pendek, pahalonyo besak. Cuman yang nyadike boleh dikit sikok, nyungkan. Nah, main HP tahan. Baco salawat tigo kali nyampak tasbih. Nah, jadi diampunkan doso. Jadi doa yaumul Arafah. Nah, disunahkan wong yang idak pegi haji, yang idak lagi melaksanakan ibadah haji, sunat puaso. Yang lagi ngelaksanakan haji idak sunat puaso. Idak disunahkan puaso. Yang disunahkan puaso tu wong yang lagi idak haji. Satu, kareno hari Arafah itu, maknanyo hari Arafah tu idak terikat dengan padang Arafah. Artinyo bukan cuman yang ado di padang Arafah, tapi kareno adonyo hari Arafah, jadi walaupun kito dak katek di padang Arafah, hari itu kito pun banyak-banyak berdoa. Mako itu dari dalil ini diadokelah acara doa wukuf Arafah yang digawekan oleh ustazah-ustazah, ustaz-ustaz dari Sada Ba'alawi. Rombongan pacian-pacian, ustazah-ustazah yang pacian kumpul di rumah ustazahnyo, kumpul di Darul Muttaqin sudah salat asar. Tanggal 9, jatuhnyo hari apo? Sabtu. Nah, yo kalu dak ado kober, kumpul di rumah bae. Dari asar jajak ke maghrib. Ngaji, doa. Terutamo doake anak, doake laki yang bandel-bandel, yang nak dak semayang, yang sungkan nyari duit, nak beranak terus, makan nambah. Nah, itu perlu doake. Hinggonyo pegel ngeladeni WA betino betanyoan di HP ni, "Ustaz, apolah amalan laki aku idak solat, nandak begawe, nandak ini, nandak itu. Apolah amalannyo? Apo mungkin laki aku ni keno guno-guno?" Laki kau tu keno guno-guno sungkan. Guno-guno penyu. Penyungkan. Kan guno apo? Nyingok bininyo nyari duit ngekuk-kuk. Lemak dio. Tangi ado banyu minum. Makan tinggal makan. Pisang tinggal nyengkem. Apo dak senang hidup ni? Nyingok bini nah, gemuk lempuk. Hai, aku bedak nyari duit, Ustaz, bini ku gemuk. Rupo biri-biri. Pegel ati nunggui kau. Nah, laki mak ini nak doa ke? Yang laki mak ini nak ditunggui. Aku pokok, Ustaz. Laki ku tulah dunia akhirat. Ai. Kalau melok dio, terkerup je neraka dia. Doa ke? Mayang idak, ibadat idak. Nah, itu jugo. Susah jadi tino tu susah. Tak betemu laki, mayang idak, nyari duit nandak, gawe sungkan. Minta pegat nandak. Ibut di TV tu nah. Bini yang minta pegat, sudah dipegat. Belaki dengan lanang lain, lanang tu dibunuh yo. Omongan tu masih cemburu, cemburu mantan istri dinikahi lah. Bukan punyo kau lagi, ngapo? Tak jadi soal. Mate keno bunuh lanang itu. Nah, jadi berdoa munajat. Punyo anak, doakan anak. Allahumma barik fi auladina wa la tadurruhum. Doakan anak. Amalkan Allahumma barik fi auladina wa la tadurruhum. Wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Ya Allah, berkatilah keturunan kami. Wa la tadurruhum, jangan kau jadikan mudarat mereka untuk kami. Wa waffiqhum li ta'atika, jadikanlah, ya Allah, senantiasa rahmatmu, hidayatmu untuk mereka dalam kebaikan. Warzuqna birrahum, karuniakan kepada kami kebaikan mereka untuk diri kami. Amalkan setiap solat, doakan supaya anak kita jadi wong baik. Allahumma barik fi auladina wa la tadurruhum, wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Minta doa dengan kiai, dengan ustaz tu usaha, tapi ibu doakan anak lebih afdol. Wong tuo doakan anak lebih utama. Dan wong tuo itu ado jaminan doanyo Allah terimo. Kiai ustaz tidak ado jaminan. Kalu umak ke anak, anak ke umak, ado jaminan. Ye, amalkan doa itu, insyaallah taala. Terutama hari Arafah nanti diisi dengan hal yang manfaat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa al-afafa wal ghina. Allahumma barik fi auladina wa la tadurruhum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatik kama nawwartal ard bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.